Kessú maincóre buzíbar kémota añáráttu nái. Hétolla nize nize dure tákon buddimanor ham. Duniyait ekbare norom ziníc óilde maincór dil. Yían báñgite honó atura nolage. Cúdu mukór hoekkán héckara hotá loi báñgi felait fare. Duniyait ekbare afon manúic óilde nizor ma, hétolla nizor maré kodor goríban. Kiyó zodi onoré héckara goré, hosúri hégor no, hosúri onor. Kiyólla buli hoilé one hégorttún bicí acá gorí felai, hétolla óile hosúri óilde onor. One zodi gorif ó, onor nizor eganaye onoré sári di zaibogói. Zodi tuáñgor ó, onor eganaye onoré dine duibar gorí hóbor loibó. Thaim tákite ador bon maincóre muillo diyó. Hárai felaile hañdi kilaf. Taallukat thíka rakíbolla zodi dinor torfóttu nereda táki, tóile honó taallukat báñgonnán cómbob no. Zodi homi zagói muhábbot ar barí zagói héckara, buzíba de one bicí hégoré muillo diyó. Bordac gorá cíkogói, dekíba de duk endé homi zaibói onor laifóttun. Ze niki bicí bála cáda monor manúic, hégorttún bicí duk, hoctó bordac gorá foré. Yián óilde duniyair niyom. Nizoré endila báfe toiyar goríba de, ze niki tuáñre sári di giyégói, íte tuáñr zindigit wafes aibólla afsús goré fon. Muhábbotor maincór obáb nái, kintu obáb asé de zindigi haçon bála báfe muhábbotor maincór loi fúañti. Zibonot duwá maincóttu dure tákiban, uggúa óilde duwadi manúic, ar uggúa óilde boraiola manúic. Karon duwadi maincé honódin nizor iccá sára hotá nohó, ar boraiola maincé nizor faida sára dháke notáke. Honókiyóre maribólla bic nolage. Gura gura héckara loi zotectho. Dam uggúare diba ze niki tuáñr muillo buzé. Thátta gorí ze niki tuáñre maincór muúntu beizzuti goré hítare bondú nobanaiyó. Asóle ador bon maincór loi hotá nohói tákon bicí kothin. Monot rakíbar de bordac goráye maincóre torki goré. Uccáye ar raké maincóre dóngco goré laifot. Tinnán hotá monot rakíban. Ze tuáñre musibotor thaimot modot goijjé hítare honódin noforáiban. Ze tuáñre muhábbot goré hítare honódin naforot nogoríban. Ar ze tuáñre biccác goré hégoré honódin dúka nodiban. Beggúlun bordac gorá zai, kintu ador bon maincór héckara bordac gorá nozai. Ek torfiya muhábbot hodin endila, ezzon foolor dhíkka muhábbot goré, ar ezzon fool fálla buli hoi héckara goré. Ador muhábbot maiya zoto hom daháiban, toto maincé tuáñre dúka dibar mouka hom faibó. Agat sára honódin torki noóiban laifot. Zibonot zoto agat faiban, toto maincóre sini faribán. Hóraf thaimtha háñzi zagói, kintu maincór hóraf bebohár honódin háñzi noza. Cúdu nize nize hotá hoó bondó gorí só maincór loi eri. Dekíba de bicí bicí afon manúic fori zaibi. Asóle kiyó afon no. Zará tuáñr hóti saá hítararé agat nogoríban. Hítarar sámne ekthú háñci máñci soliban. Dekíba de one agat goríle zeilla hoctho faitó, híyattu baró hítara bicí hoctho faibó. Zoto maincór loi taallukat goríban, toto maincóre sini faribán. Nathok hotho dilla ói buzí faribán. Beggúlunóre tuáñr sóiyi gán zana dibar dorhar nái. Ze ziyán báfe, híyan báfito do. Beiman manúiccín honódin oforiso manúic noó. Bicí dhákor manúiccín beiman de. Gasór fata foribár age fatar rong bodoli zagói. Ar manúic bodolibár age hotá hoóar torikaye bodoli zagói. Mon honódin nobáñge. Ziyán báñge híyan óilde biccác. Kiyó zodi tuáñlla hotá hoó bondó gorí de, tóile buzíba de tará tuáñr fisé bodnam gorá cúru gorí diyé. Bul maincór hañsé hásar das de híyanolla bóli añára duk fai bicí. One zoto norom dilola manúic óiba, toto one dúka bicí háiba. Manúic cína cúru goríle endé bondúgiri homi zagói. Yían óilde sóiyi. Nizor wáiforé siníba de híbar kérmos goráloi. Nizor hásbendóre siní faribá de onottú ocúk óile. Hána fína zoto dami óuk, kintu kuñsi zailégoi zendila dam notáke héndila elóm zoto táibo tóuk. Insániyot notákile hé elómor honó dam notáke. Tinnán hotá mone rakíban. Ze tuáñre musibotor thaimot modot goijjé hítare honódin noforáiban. Ar ze tuáñre muhábbot goré hítare honódin naforot nogoríban. Ar ze tuáñre biccác goré hítare honódin dúka nodiban. Dúka de de ekzone, kintu biccác uçí zagói beggúlunottún. Duniyat ekbare afon manúic óilde nizor ma. Ze dúka de héggua salak óitaré, kintu ze dúka há héggua bekuf noó, héggua biccáci. Honókiyóre zodi muhábbot goríto mone hoó, tóile nizor dilottún muhábbot goríban. Nizor zorurotolla, nizor fáidalla obinai nogoríban. Onor obinaye uggúa guñça maincór zindigi saide bezar gorí dit faré. Manúic sinite cúdu mon noó, sóiyi thaimor zorurot, sóiyi thaim ailé hone hondila yían buzí faribá. One zeétte musibotot foribán, dekíba de nizor roktor dhákor manúiccín beggúlunor age dure zaibi. Zibonot honó problem ailé sári fissá nozaiban. Aró honó problem ailé híyanor sámne sámne tíyaiban ar mukabela goríban. Mone rakíba de foittí ekkán problemor cámadan asé. Nodhoraibán. Gorif óuk otóba háraf moni óuk, tarálloi háraf bebohár nogoríban, karon gorif óite bicí thaim nolage. Ekbar fémili problémot fori só, dekíba de duniyar kessú bála nolagibóu. Duniyar ebbare niroc mani óilde uggúa, zibá niki nizor zorurotolla ar fáidalla ar zonóre estemal goré. Ar zorurot fúrai zaile goi hé górot duré mela de. Kúciye maincór zindigit borai gorár emtahán lo. Ar dukké maincór zindigit bordac gorár emtahán lo. Sini ar nun saité ekku dhílla, kintu moza tita forok. Endilla manúic ar omanúic saité ekku dhílla, kintu forok óilde siríf bebohár loiyóre. Sóiyi thaim ailé buzít fari, hone afon ar hone for, ar hone bondú ar hone ducmon. Manúic beci ajib mikkama, addob bebohároré komzuri báfe, ar beaddob bebohároré mozbut báfe. Duniyai onor babute ki báfe báfito do. One nizor moksúd fura goríbolla lagatat goró, dekíba de ekdin duniyai onor théngor tole óibo. Biccác ar muhábbot híin endilla ziníc, ziínor muillo kiyó di nofare. Honókiyé endilla tuañgo nóde, giyói de thaimoré kinibólla. Ar kiyó endilla gorif nóde, sámne aibóde thaimoré bodolibólla. Zindigit ódin kúci óiban, zedin one nizoré torki gorí faribán. Gura háli cíkki de one kiyóre hóti nógoríle onoré kiyé hóti nógoríbou. Yohón cíkki de one zar bála saiba híte beggúlonor age onoré hóti goríbou. Akol tákile bálai nógoríban. Zotódin nizoré torki gorí nófaro, totódin kiyó onor dháke notákibou. Manúic nize nize bodolot no. Kessú maincór héc goráye ar kessú háraf thaime bodolibólla zur dede. Aññí biccác gorídde one ziyán soó híyan honó ekdin faiba. Duniyar honó cóktiye rukí nofaríbou. One de nizoré ar zonle tulana nogoríyo. Karon kiyó ekku dhílla no. Beggúlon nizor nizor zindigit barik. Hétolla ar zonloiyóre nizoré milai nosaibán. One zodi mone goró one sóiyi, tobíyo maincé onor bonnai gorér, tóile maincé ki hoór ikká han nodiyó. Cúdu mone raikkó honó kélar dolo soóiya ókkolé háñcamaci goróde. Kéloiya ókkolé noó. Hétolla kéluwar ó. Cúdu comkilé cónna ói nozágoi. Endilla bála bála horsor finí ar mazé mazé Inglíc hotá hoói ói bála manúic ówa nozá. Cáda cida ó. Oboiccó cúki óiban. Mumbattir fútaye mumbattiré hoódde zoli zargói toó aññí. Kintu one kiyólla hanor? Mumbatti juwar dedde dilor bútore zará zaga diyóm híte zodi zoli zagói, tóile oboiccó hana nit aibóu. Elóm notákile hélóm tákona zoruri. One zodi nizor maa baf Allaré muhábbot gorí zodi táko, tóile one hámica kúci tákiban. Hom boicót kiyóre faibar acáiye nizor zindigiré dóngco nogoríyo. One nizor nizor zindigiré cáñzo. Thaime onoré hoói dibou one haré cádi goríba, ar hone onoré cádi goríbou. Zodi zindigit torki óibolla soó, tóile hon maincé hondilla hotá hoiyé diyan nodiyó. Onor moksúd san, ziyán asé híyan lagatat gorón. One kamiyafi ekdin no ekdin óiban. Zohón Allaye onoré honó ekkán muckil hálotot foribólla dháka de, héeñtte one Allaré furafuri bóroca gorí faribá. Karon héçe diyan ziníc óibou. Hoito onoré Allaye foribár age dóri felaibóu, ar noóile Allaye cíkai dibou hondilla gorí uçá fore. Nizor uore biccác rakó, one beggúlon faribán. Duniyait endilla kessú nái de ziyán néki one nofaribán. Acá loiyóre lagatat goró, fáida ekdin no ekdin faibán. Hana fina zoto dami óuk, foóñsi zaile zendilla dam notáke, endilla elóm zoto táibo toóuk, insániyot notákile hé elómor honó dam notáke. Zindigit kiyóre agat goríbar age báfi saiban, nize agat híyan faile hondilla laibóu. Monot rakón sa, zindigit kiyóre hanaiyóre bicí din bála táki nofaré. Hotágun zodi bála lage nizor afon maincóre céar goríba. Assalamu alaikum.